KBC kata hta shanu nga ai, tsaw ra ai nu wa hpung sha ni yawng hte. Ya ndai ten kaw na anhte KBC Lawngwaw chyum ga gale sub-committee kaw na woi awn ai hte, Lawngwaw laika npawt nhpang hti sharin na lam hpe hpang wa na hku re, ndai kaw anhte ni yawng hkra tinang a amyu laika hpe jawm hkaja sa wa ga law. Ana chara so khik moge tame. Chara salo e ting yang shi nganao cho kham wu galang. Chara salo re nganao alap myo wu ganawa. Chara re jong a nyonao lo myan kyo a ta ga ta re ngai ra. Are chara ta a nyonao nge lo ra khong go me mabo make ngai ra. Tache, tayo, tatao, tato, alap me chara ta a bo ra ngai ra. Along a chara re a ke mung yang a nyo khik me a chak ra, tong che talang ngai ra. Along chara ta ting yang nganao ana ne, sum yu, mo yu lo galang. Chara ta ga bo ne khik me, ta, a, ka ai shi nganao lo zong cha ra, ta, a. Along song khik che ting yang nge kyo nuk ra, ta, a, a so ngai, nge gik ru a, ta ngai ra, a so ta go ra, talang dam nge kyo ne, ta, a, a so ngai, nge gik ru a, ta ngai ra, a so ta go ra. Talang dam nge kyo ne. Ta, a, a so ngai, nge gik ru a, ta ngai ra, a so ta go ra. Ana chame, nganao mo zong yu ne me, a so ta go ra. Ka ra chong nganao lo wu galang, a so ta go ra. Chara a so ta go ra ka me, ta ka ra tong che ra nganao wu galang. Ta, a, ta, a, ka mung yang nge ra ngai, talang dam nge kyo nuk ra, ta, a, ta, a, talang dam nge kyo nuk ra, ta, a, ta, a. Ke ano ana, nganao ta ka za chung nge wu galang, ta, a, ta, a. Along ana nganao tong che ra, khai nge lo galang. Ta, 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 a, a, ta. Talang dam nge kyo nuk ra. Ta, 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 a, a, ta. Talang dam nge kyo nuk ra. Ta, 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 a, a, ta. Ana chara ra chong, ta ka chung nge wu galang. Ta, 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 a, a, ta, ta, a, a, ta, ta, ta. Ana, fam ta da lam re mo bi nu ra, i ga ra re chong mo bi nu ra. Ana chara i ga re chong nganao sam do galang. Nganao ta ja ja chao lo ra a yo a do me. I, i ka mung yang a ping chong re, do mi ke mi ra. Zo wa i, lo wa i, gona i, ka mung yang do mi mi ro me chi ra, ma bo ma ke tong che talang ngai ra. A mung yang a chara i ra nganao alap pam ta ka chung me wu galang. I, talang dam nge kyo ne. I. Along ana nganao che o me re chong tam lo wu galang. Nganao ta ka za, yap sa ong khuk me yo, yap sa nge zong wu galang. Kai, along ana ta ka dam chung nge wu ga lang. Ta, i, talang dam nge ga lang. Ta, i. Kai, along ana nganao zong yu mo za ta ka dam chung nge ga lang. Nganao ana mo zong da me, aso da re shi, nganao zong lo wu ga lang. Aso da me, kha ru ga i ga lo, ayin me tung che dao ra, akhuk me tung che cham re, lang khum mung nge a, ka ru ngai ra. Along ana nganao che to, ayin me tung che, akhuk me tung che dao ru re lang khum mung nge ya ga lo a, nganao ana che to lang khum khu to ra ngai ra. Ayin me a agyi ye mung yang nga, akhuk me a agyi re dao yang nganao lang khum to ba. Aye ta khyo ana che to, ayin me a angai mung yang nga, chang lang khuk me a angai re dao ru khyin mung yang, nganao lang khum to ba ru ngai. Amung yang ayin me tung che dao ra, akhuk me tung che cham re lang khum ga lang. Ana nganao aso shik khyo dam lo wu ga lang. Aso shik me kha ru ga i ga lo, o me lo gong we lo yo chang so to ku ru we ta khyo dao ra tung che re so ku mung nge ya, ka ru ngai ra. Along a che ra aso shik me a lo gong lo yo ka ru bik to ra ngai. Along a lo gong we lo yo dao ra re cho myo we mung yang nga, chang so ku to ru we ta khyo nganao re kha lang kha lang dao ru re wu mung yang nga, dam nyang so ga lang. Amung yang ana nganao aso sam lam khyo dam lo ga lang. Aso sam me lo tung yang tung yang nge a, ka ru ngai ra. Ana nganao che to chang to ra akhuk me lo tung yang nyang tung ce ngai ra. Sung khit ta lang ma a chong agyi khyo tung ce ngai ra. Tho me ya a chong angai khyo tung ce. Amung yang nga ta chong agyi khyo tung ce, ta chong angai khyo tung ce, amung yang nga ai shik lam chong gai mung yang nga, ta a ta ka mung yang nga tung ce ngai ra. Along nganao che ra lo tung yang re yam sang yo, yam sang dam nyang tung zong wu ga lang. Along ana nganao aso bik lam khyo dam lo wu ga lang. Ana che ra aso bik lam me a sa lo mang re tung yang nge a, ka. Along ana che to bik to ra aso bik lam me bik to ru a ta ka ra cho nganao bik to ru ngai ra. Along ana nganao che ra sa lo re wu mung yang nga, shai me chang gung khuk me tung che khyo mung yang nga nganao tung ke ga lang. Kai, along ana nganao bin wa ga lo a, aso ngo lam khyo dam lo wu ga lang. Aso ngo me a kha ru ga i ga lo, o me tung che re tung mung nge a, ka. O me tung che re tung mung nge a. Along nganao che to o me tung che a be na ngai ra i. Ta a ta ka kai to ra. Along nganao che ra ta a ta ka ra cho che ra chang gung khuk me byan sho nyang tung ke ga lang. Along ana che ra nganao long tung che mho gid pau me mho gid ta chong mho bik lo ra chung ngai ra. Ana mho gid ta ai din ya mho bik ra ayo a ana che to bin wa chung ngai ra. Ala pam re ge ce cu so ba o.